अरे रुक बाटदार, कई चारो मचारो कूद कूद के खला गयो। इना बार तो दवा लेके आयो अपनी चारा मार। हाँ, मंगू बा। 30 ml क्लोबिन लेनी है। हाँ। और 50 ml दवा लेनी है। ठीक है? अच्छा। कितनी लेनी, बता म्हारे। अच्छा, 30 ml लेनी क्लोबिन। हाँ। और 50 ml दवा। हाँ। हाँ मंगू बा, फेंक दूंगा दवा मैं। तोर को नुकसान नी होनो चाहिए कई भी, ऐसी फेंकजे। अरे। मंगू बा, कई भी नुकसान नी हो तोर के, बिल्कुल चास बंद फेंकूंगा दवा मैं। हाँ, ले पकड़ के। हाँ। जा, ढोरन को पानी पिला दे। हाँ। क्यों भैया जी, अपने दवा कितना बीघा में फेंकनी है? अरे, जितना में फिक जाए, इतना में फेंक दांगा। पानी देखे नी, मौसम कसो हो रियो, एक दफोर दवा फेंक पाए ने, सांझली फोर फिर पानी आ जाए। हाँ, लो, चलो। पण सुन तो सरी। हाँ। तुम दाजी से पूछ तो लिए कि काकी दवा कितनी मिलानी है पंप में? हाँ, पूछ लियो तो मैंने उनसे। याद है नी? हाँ, याद है। नी तो गड़बड़ करवा दे, सोयाबीन का ही नुकसान हो जाए। नहीं, नहीं। फिर चिल्ला चोट करे दाजी। म्हारे सब याद है। याद है नी? हाँ, सब याद है। चलो तुम तो। हाँ। यार, मंगू बा ने म्हारे से की थी कि 50 ml तो दवा लेनी है और 30 ml क्लोबिन। 50 ml दवा और 30 ml क्लोबिन। हाँ, नी भूलूंगा। 50 ml दवा और 30 ml क्लोबिन। 50 ml दवा, 50 ml दवा, 30 ml क्लोबिन। अरे बाटदार, आ नी, कई पग घिसते घिसते चल रियो? हाँ भैया, चलो, आ रियो, आ रियो। चलो, दवा फेंकनी अपने सारी आज। 50 ml क्लोबिन। ओ नो! अरे बाप रे, मंगू बा की नी दवा के चक्कर में आज मैं हाथ पाँव तोड़ लेतो यार। पर मैं तो भूल गयो कि दवा कितनी कई मिलानी है। हाँ, आ गई याद। 50 ml तो क्लोबिन मिलानी है और 30 ml दवा मिलानी है। हाँ, 50 ml क्लोबिन, 30 ml दवा, 50 ml क्लोबिन, 30 ml दवा, 50 ml क्लोबिन। अरे बाटदार, कसो चलते चलते आ रियो, साइन नहीं कर रियो। अरे बाटदार, जल्दी आ। हाँ भैया जी, आ रियो हूँ, चलो। क्यों रे, तू कसा नाटो ने पग घिसते घिसते चल रियो? मोय लगे पानी पटका देगा, को सांझ करवा देगा तू, फिर दवा नहीं फिकेगी अपनी। चलो भैया, चलो, दवा फेंक दो। चल। चलो, चलो, पानी नहीं आ जाए यार। सुन रे बाटदार। हाँ। पहला इना खेत में फेंकांगा, फिर ए में फेंकांगा, फिर बाद में अदर का उनमें फेंकांगा। हाँ भैया जी। तो कितना का बताई दाजी ने, दवा कितनी मिलानी है? भैया जी, मंगू बा ने बताई थी कि 30 ml तो दवा लेनी है अपने। हाँ। और 50 ml क्लोबिन। सही में? हाँ, पक्का। 30 ml दवा ने 50 ml क्लोबिन। हाँ। चल, उतार पंप। ये फंस गया सीएम। मंगू बा म्हासे के गए थे ये बात तो। दवा डाल दो पहला। हाँ, ये नाप से, नाप के डाल। हाँ भैया जी, ये दवा को 30 ml डाल रहे हैं नी अपन? हाँ, डाल दे, ज्यादा मत डाल दे, नी तो सोयाबीन सफा करवा दे। नहीं। नहीं, 30 ml ही बराबर। ये डाल। अब क्लोबिन डालांगे, क्लोबिन। डाल दे क्लोबिन। हाँ, डालो भैया जी। कितो लेनो यो? यो लेनो अपने 50 ml। हाँ। लो भैया जी, पानी डालो। डाल दियो? हाँ, डालो पानी। भैया जी, बस, बस, पंप भरा गो, रुक जाओ अभी। भरा गो? हाँ, भरा गो पंप। अरे, पण में सा। आराम से, आराम से। चलो भैया जी, उठाओ। तू कौन? हाँ, उठाओ। रुक जाओ भैया जी, हाँ। ये लगा बद्दी। आठ। और सुन। हाँ। जगह मत छोड़जे। अरे भैया जी, ऐसी दवा फेंकूं मैं, कहीं दिक्कत नहीं आएगी। अरे हाँ, दिक्कत आनी भी नहीं चाहिए। चारो सारो मर जाएगो अपनो। और सुन, डबल बार मत फिर लीजे, सोयाबीन रह जाए। नहीं, नहीं भैया जी, नहीं। दे। हाँ, हाँ भैया जी। आराम से। करूँ चालू? करूँ चालू? हाँ, कर चालू। बोलो गजानन गणपति महाराज की जय। जय। आराम से। जगह मत छोड़जे। अरे बिल्कुल जगह नी छूटे भाई, जरा भी। लंबा लंबा हाथ चलो यार, चारो जगह नहीं छूटे, वो चारो सब मर जाए वो आज। आ, खुट गई दवा। मंगू बा ने भी नी, कई वाला ने सोयाबीन के घेरे चारा को बीज फेंक दियो, चारो ही चारो हो गयो। वो मालूम मंगू बा कई के, कई का हमारे तो सोयाबीन पैदा नहीं होए। अरे मंगू बा, सोयाबीन में कई चारा में पैदा होए कई? कई करूँ, दूसरो पंप फेंकू जाके मैं। लो भैया जी, जल्दी लाओ पानी तम तो, दवा खुट गई, दवा खुट गई। बराबर जगह पे रखजे। हाँ। जगह कां तो नहीं छोड़ी? अरे जरा जगह नी छोड़ी मैंने। हाँ। चास बंद ली। डालो दवा। हाँ। हाँ, 30 ml। क्यों बाटदार, मोय असो लगे दवा तो कम तो नी ले रियो? इतनी बतायो थो दाजी ने? अरे भैया जी, दवा तो मैंने ऐसी फेंकी बिल्कुल चास बंद। अच्छा। हाँ। तो दाजी ने बताई जो सही साट मिला रियो नी? अरे हाँ भैया जी, मंगू बा के गा था म्हार से कि 30 ml लेनी दवा और 50 ml लेनी क्लोबिन। अच्छा, हाँ, ले मिला। हाँ, डाल दूँ? हाँ, डाल। सारी दूर फेंकनी, जल्दी डाल दे। हाँ, 30 ml। क्लोबिन कां है बा? हाँ, 50 ml। डालो पानी। बस, बस भैया, पंप भरा गो। रुक जाओ, बस। हाँ, भरा गो पंप। हाँ भैया जी, तुकाओ। हाँ। हाँ। ले। तुकाओ भैया जी। हाँ, टांग। क्यों भैया जी? हाँ। एक बात कूँ, तम चिल्लाओ नहीं तो। हाँ, बोल। वो हूँ कई कि दिन भर को दवा फेंकूँ आज मैं। हाँ। तो थक जाऊँ मैं। हाँ। तो थोड़ी आराम के लिए वो दवा लाजो यार। का की दवा? सफेद की। जूता देखियो? हाँ। दवा फेंक चुपचाप। हाँ भैया जी, तम तो दवा मार, दे दो इनके। तम तो वा तो रहने दो, तम तो म्हार लिए दो चार कप चाय बना लाजो यार घर से। हाँ, हाँ, बेड़ा तंग जा। है नी? दवा तो फेंक ने पहला। हाँ। जगह मत छोड़जे। हाँ, हाँ भैया जी, जगह मत छोड़जे वहाँ। थोड़ी दवा की जगह नाम जाने दो भैया जी को नहीं हूँ। जगह मत छोड़जे यहाँ। आदमी दन भर दवा फेंको, थक जाएगा उसे ही। ओ बिल्लो रानी का हो तो अभी जान दे दे। ओ बिल्लो रानी का हो तो अभी जान दे दे। बिल्लो रानी, अभी जान दे दे। हाँ, लो भैया जी, अपनी दवा तो फिक गई आज। अरे कां फिक गई दादा, अभी दो खेत और बच गए, दवाई खत्म हो गई। मोय लगे दाजी दवा कम लाया होगा चारा मार, अपन कल उन पे और दवा मंगवा लांगा, कल फेंक दांगा। हाँ चलो भैया, जैसे कर लो। हाँ। चलो घर चलो, दूध दुआई टाइम हो गा अपना फिर। चलो भैया जी। चल। अरे बाप रे, आज तो दन भर इना आला में दवा फेंक फेंक के नी, म्हारा तो गुल्ला ही भरा गया है। अब भैया जी से दवा की की थी, अब उई तो लाके नी दे, कई करूँ, मैं जेब से ही पूआ। आज तो सफेद से काम नहीं देखेगो, आज तो लाल की लेनी पड़ेगी रे। जान दो, हाथ पैर धो के दूध दुआरी करूँ मैं और जाऊँ मैं दुकान पे। सुन बाटदार। हाँ मंगू बा। आज थारे तीन दिन हो गा अपना खेत में दवा फेंके, मैं भी देखूँ तून दवा कसी फेंकी है। अरे मंगू बा, मैंने दवा असी फेंकी एक नंबर, चास बंद बिल्कुल। अच्छा, अच्छा। जरा भी चल मैं जान देखूँ। छोड़ी मैंने, चारो सब मर जावेगो अपनो। ओ नो! अरे बाप रे, इना बाटदार ने कसी दवा फेंकी यार चारा मार, सारा सोयाबीन का पत्ता बल गा। और तमारी, और दाजी भी आ रहा। अब कई हाल होएगा इना बाटदार को, भगवान ही जाने। इने सारी सोयाबीन की स्थिति कर दी यार। अरे बाप रे, बाटदार, तूने कसी दवा फेंकी है, सारी सोयाबीन बाल दी म्हारी। ये देख तो पत्ता होन कसा हो गा सारा, पूरा खेत असो कर दियो तून तो, हरी भरी सोयाबीन थी म्हारी। ओ नो! अरे बाप रे मंगू बा, ये अपनी सोयाबीन असी काय से बल गई, पत्ता पत्ता सारा एका? अच्छा, सोयाबीन काय से बल गई? तू म्हारे पहले ये बता कि तून सोयाबीन में दवा कितनी कितनी ml मिलाई थी? ओ मंगू बा, वा है नी। अरे वा वा कई करे? क्यों रे छोरा, तू बाटदार के गेले थो नी, कितनी मिलाई दवा, बता म्हारे। हाँ दाजी, मैं गेले थो। एने है नी, 30 ml तो दवा मिलाई और 50 ml क्लोबिन मिलायो। अरे थारा बाटदार की तो रे, तूने तो म्हारी सारी सोयाबीन को सत्यानाश कर दियो रे। मैंने थार से की थी कि 30 ml क्लोबिन और 50 ml दवा मिलानी है, और तूने 50 ml क्लोबिन और 30 ml दवा मिलाई। ये सारी म्हारी सोयाबीन जेसे तो बली है। थारी तो रे बाटदार, थारे कद तक समझाऊं मैं, मैं खुद परेशान हो गा थारे समझा समझा के। थारी तो रे बाटदार, ए, थारे कितो नुकसान कर तूने, पूरी सोयाबीन बाल दी तूने म्हारी। अरे बाप रे, लगे आज तो दाजी इना बाटदार के मार मार के अधमरो कर दे, मैं तो भागू। अरे मंगू बा, अरे, अरे मंगू बा, रुको, रुको। क्यों मंगू बा, तीन दिन पहले मैंने तमारी सारी खेत की दवा फेंकी और आज तम म्हारे जूता मार रहे हैं नी। अरे तो दा, तीन दिन पहले फेंकी तो दवा गलत, गलत अरे मंगू बा, अब नी फेंकू। तो वाली फेंकी। अरे, अब नी फेंकू मंगू बा, नहीं, नहीं करूँ, नहीं करूँ। अरे छोरा, तू कां भाग के जाए, तू रुक जा। अरे।